Teman senina. Aku ngerana tegun seninandu. Ertina adi wari si sendah, sidungi me peradaten anakta. Gia enggo siakap latih piga-piga wari enda guna ngkepkep lako. Ndungi peradaten anakta em ka si Anis anak sintua i tengah-tengah jabu keluarga Sitepu. Tapi adi ningku sendah nandangi lah si ngalah-ngalah. Dung kerina dahin e sendah enggo bali kerina utangta. Kam enggo bali utangndu kerina sendah enggo sangkep anakta erjabu kerina, enggo dung kerina. Bage kam pe nande Anis. Malah nari utangta ras si deban adi anakta enggo erjabu kerina. Kuakap enggo malem ateta. Aku labo gedang sa ngerana, ca bo tambah si deban aku pe ngerana man anakta Anis. Bagenda Nis. Adi enggo kam erjabu, Nak. Kuakap la ndauh perdalanndu. Mamakndu pe beru Ginting. Permenna pe beru Ginting. Adi banci jaga nama baik, Nak. Ula kam kerontang ras permenna, mamakndu pe mulu keduana kami la diberu. Ai bangu kindu e. Aku labo roh gedangsa ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina nterem kami erpeganciken kami ngerana, melasken kata. Si pariban kami, Sitepu mergana, kerinana kam, apai pe la erndobah. I bas kesempaten enda, radu ras kita ngataken bujur ku Tuhan Dibata. Erkite-kiteken sigejapken kekelengen si mbelin Tuhan Dibata, enggo jujurkenNa mulai bas wari si nderbih nari seh ku paksa enda. Tetap kita mejuah-juah, sekula serasi kam, enda me anakta sintua, enda me anakta si terakhir, nggalari utang adat, ku sangkep nggeluh Ginting mergana, ku sangkep nggeluh Sitepu mergana. Jadi, kata kami, kami siparibanen kerina, tambahi Dibatalah kesehatenndu, ras tambahi Dibatalah umurndu, guna penggurun anakta si dilaki si diberu, bage pe teman kami arih-arih ngkepkep dahin kalimbubunta Ginting mergana. Terumput cakap kami enda man anak kami si Johanes, ras bage pe permen kami beru Ginting. Bas wari si nderbih anakku, tuhu-tuhu arapen kami enggo seh. Lang pe piga tahun si lewat pe, enggo me arih kami kam erjabu ras bibindu. Sebap nina kami secara logika, enggo kam cukup dewasa. Adi agindu nomor 2, enggo erjabu, enggo nterem pe pupusna ipelimeken Dibata. Bage turangndu si nguda, anak kami si Irisna pe, enggo ka ipelimeken Dibata kempu i tengah-tengah jabuna. Jadi bas wari si nderbih kepe paksana pasken Tuhan Dibata, anakku. Pertama nderbih kataken, anakku, sucikan imanndu ras permen e. Enda me jadi palas perjabun si pantekindu bas wari si nderbih ras wari si sendah, enggo galarindu utang adat man sangkep nggeluh bagi kita kalak Karo. Bage peduaken, pelihara kasih nina nderbih. Em si peduaken perlu ipakekenndu. Adi enggo peliharandu kasih, peliharandu kekelengen, enggo pasti kekelengen sehkenndu man permen kami ras bage pe permen kami kerina sangkepndu nggeluh. Peteluken, darami kerajan Dibata bas doni enda. Tambahi Dibata umurku. Erkite-kiteken enggo kam erjabu, anakku. Jadi em, anakku, maka kataku ndai kam ras permen. Em intina. Aku pe labo gedang ngerana. Ipelimeken Dibata man bandu anak dilaki diberu, man rudang-rudang kegeluhen i tengah-tengah jabundu. Kukataken man tua ras man kakak, selamat ningku man bandu duana i bas pejabuken anakta sintua e ka. I jenda nari ku pudi, sehat-sehat kena duana, gelahna persada arih enggo telu beru Ginting kari rumah, persada arih kena teluna. Janah man Anis, kam anak sintua Nis, aminna gia kam baru erjabu bagi anak sintua kam. Kelengi agindu, kelengi turangndu, kelengi tua. Walau pe kam baru erjabu, tanggung jawabndu tetap tanggung jawab anak sintua. Bage pe man Pebe, kam pe lebih muda, tapi kam anak sintua. Jadi, duana kena ertanggung jawab sebagai anak sintua. Jadi i jenda pe kukataken man bandu duana, selamat menempuh hidup baru, langgeng jabundu asa metua. Erpengendes tetap man Dibata, gelah jabundu pe tetap ersada arihndu, dame jabundu.